He is my best friend is मांडा and coming to February. मांडा is incoming, मांडा is incoming. माय दोस्त इज तैयार, तमार सोगन। जणी जणी छोरा छोरा की फरवरी में शादी होने वाली है, ये पन्या थका जे थोड़ा बहुत अनुभव लिया कर जे। तमार सोगन। कहते हैं कि माँ बाप ने बेटे का नाम इतना सुंदर रखा है, इतना सुंदर रखा है जिसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता। लेकिन बेटा है ने वहाँ फेसबुक पे पागल लौंडा, बदमाश छोरा, आवारा। तुम्हारा टापरे बिक जाएंगे रे, टापरे। सुधर जाओ, सुधर जाओ। हाँ, मौका है। ये कदी कदी है नी, हवेरा हवेरी मुंडा नी धोता होगा नी मुंडा, वे भी स्टेटस पे लाके आई एम डॉन। अरे थी बई जाओ रे, बई जाओ, मान लो यार, मत करो, भाई का पाटिया बोट हो जाएगा। तमार सोगन। भगवान को दीदो थको सब कई है मार पे, शैम्पू भी है, साबन है, पानी है, पर हापड़ा री हिम्मत है कौन? तमार सोगन। ये पवन नाम को छोरो भी अपने आप ने आंधी तूफान थी कम नी समझे। तमार सोगन।